Paalı dostlar, saygılı Gagauz Yeri Avtonomiyası kurulmasında pay alannar. Kırım ayın 23-ündä gagauz halkı en önemli yortularından biri olan Gagauz Yeri Avtonomiyası kuruluş gününü kutlêêr. Bu tarih gagauzlar için bir dönüm noktasıdır. Bu gündä gagauzlar yüzyıllar sürän bir aradan sora Moldova Cumhuriyeti içindä avtonomiyaya saip oldu. Özel kanunla gagauz halkın ana dili hem kultura mirasının korunması hem dä ilerlemesi için önü açıldı. Bu kanun ekonomika tarafından güçlü, politika tarafından kaavi bir avtonomiya olması için başlangıç noktasıdır. Genä dä bu kanun gagauzların ana dilinin kaybolmak üzere olmaktan koruyamadı. Dünnenin dört yanına daalan gagauzlar asimile olêr. Gagauziyada yaşayan gagauzlar da asimile olêr. Gagauzcamız yavaş-yavaş unutulêr. Gagauzluk bilinçli yok olêr. Gagauz uşaklarımız gagauzcayı neredeyse hiç bilmeer. Paalı dostlarım, gagauzun olduğu erdä gözümüz gagauz bayraanı arêr. Bir sporcu madalya alınca ya da bir türkücü türkü scenada söleyincä, neredä olursa olsun, gagauz bayraanı görüncä içimiz gururla dolêr. Bir erlerdä gagauz bayraamız olursa, pek islää olur. Ama unutmamalıyız ki, gagauz bayraamız gagauzcamızdır. Bayraamız ana dilimizdir. Te bu bayraamızı üüseklerä taşımamız lääzım. Bu da ancak utanmadan, çekinmedän, yannış yaparım demedän, üüsek seslä gagauzca lafetmeklä olur. Gagauzsak, karşımızdaki gagauzsa, aramızda gagauzca konuşmak borcumuzdur. Elbettä, başka dillär dä bilecez. Hem ne kadar taa çok dillär bilirsek, o kadar taa islää. Ama ana dilimizi mutlak bilecez. Dilimizi bilirsek, kim olduğumuzu bilirsek, birlik olursak, hiçbir kuvet gagauzların varlıını tehdit edemez. Başları dik, üzleri gülän gagauzlarla yarınlara umutla bakacez. Yaşasın gagauzlar! Yaşasın gagauzcam! Yaşasın Gagauziyam! Yortumuz kutluca olsun!